ʻOia hoʻi, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. I roto hoʻi ia i te faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua, hau atu ā i roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei au i te fārerei faʻahouraʻa ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, nō teie mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai nei, ei tautururaʻa, ei faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi tō Niʻa Mataʻi, tō Raro Mataʻi, tae noa atu i te pae Tuhaʻa Pae, Tuāmotu mā, e tae roa atu i te pae Nuʻuhiva mā. ʻO tō atoʻa e faʻaroʻo mai nei, mātaʻitaʻi mai nei i te faʻanahoraʻa i rāpae aʻe ia Pōrīnetia, ʻia maitaʻi roa tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E hau atu ā, ʻo tō niʻa iho i tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, faʻaitoito i roto i te ʻohiparaʻa, e faʻaroʻo noa mai ai i teie mau faʻanahoraʻa. ʻO tō atoʻa te fare utuuturaʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa, mau vāhi atoʻa e tae atu nei te haʻapurororaʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. I rotopū ia tātou, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻiraʻa mai i tō tātou taeaʻe Anselme. Taeaʻe Anselme, ʻia ora na maitaʻi, e māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻOia mau, ʻia ora na maitaʻi, taeaʻe Nevada, māuruuru tō fāriʻiraʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. E ʻia ora na tō te ʻorometua Manate, tei ʻāmui mai. E tae noa atu tō tātou taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. ʻIa ora na tō ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau haʻapurororaʻa, te mau tuatāpaparaʻa. Nā te Atua tātou e tauturu mai, e nā te mana o tōna Vārua e haʻapiʻi ia tātou i tāna ra parau mau. Māuruuru. ʻOia. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme. I rotopū atoʻa ia tātou, tō tātou ia ʻorometua Manate, tō ʻorometua Manate, ʻia ora na maitaʻi atoʻa ʻoe i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei, i roto i te tuatāpapa ʻāmuiraʻa tātou i te parau a tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi. E, ʻia ora na taeaʻe Nevada, tae noa atu ia Anselme, e tae noa atu ia tātou pauroa tei ʻāmui mai, tei faʻaroʻo tāmau noa mai tā tātou haʻapurororaʻa o teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati nā tātou i te mau hepetoma atoʻa. E ʻia maitaʻi atoʻa tātou i roto i te roaraʻa o teie mahana, i roto i tā tātou mau raveraʻa. Nō reira, haʻamāuruuru atoʻa tō tātou taeaʻe Mauna, tae noa atu te mau tiʻa atoʻa o tē rohi nei, ʻia nehenehe teie faʻanahoraʻa tā tātou ʻia tupu i roto i te maitaʻi ra. Nō reira, ʻia maitaʻi tātou pauroa i roto i te aroha o te Atua. ʻOia, māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua Manate, te reira mau manaʻo tautururaʻa e hoa, e faʻaitoitoraʻa ia tātou pāʻatoʻa e fārerei nei i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia, ʻoia tō tātou taeaʻe Mauna i roto i tāna tuhaʻa. ʻIa ora na maitaʻi e te taeaʻe Mauna, māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa tauturu mai ā te Atua ia ʻoe i roto i tā ʻoe tuhaʻa e rave nei, nō te maitaʻiraʻa o te parau, nō te haʻapurororaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, hou tātou e haere roa atu i mua i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, e ani nei vau i tō tātou taeaʻe Anselme, taeaʻe Anselme, e nehenehe ānei ʻoe e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa o mua ra. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, te Atua ʻoe tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. Nō reira, ʻaita ʻoe e faʻaea i te ao, i te faʻatae mai tā ʻoe mau faʻaitoitoraʻa nō mātou i roto i teie nei ao. Māuruuru atoʻa nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa o tē vai tāmau e tae roa mai ia mātou i teie mahana nei. I teie taime ra, hou mātou e heheu ai i tā ʻoe ra parau mau, te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia tāparu mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻo ʻoia aʻe tō mātou ʻorometua haʻapiʻi, nō mātou tātaʻitahi, e tae noa atu i tō mātou mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Nō reira, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau, e arataʻihia rā te reira i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. I te aroha mai tā mātou pure, faʻaʻore tā mātou hara, tō mātou mau ʻīʻī atoʻa, e ani tāparu mātou teie pure, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme nō tō tātou pureraʻa o mua ra nō teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E hou tātou e haere mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie hepetoma taʻatoʻa. Tē hinaʻaro nei au e faʻahaʻamanaʻo atu ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, e hoa here mā, tātou e faʻaroʻo mai ra. Tā tātou tuhaʻa i teie hepetoma nei, mea haruharu ia, haruharuraʻa teie nā tātou, nō reira. E ʻite mai tātou ē, ʻeiaha ia tātou e tāniuniu mai. ʻOia, te tahi noa ia mau manaʻo faʻaararaʻa ia tātou, e haruharuraʻa teie tā tātou nō teie hepetoma taʻatoʻa. Hou tātou haere mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie hepetoma nei, e ani na vau i tō tātou ʻorometua Manate, nehenehe ānei ʻoe e rave mai i te tahi manaʻo review-raʻa nō teie haʻapiʻiraʻa i maʻiri aʻe nei, te haʻapiʻiraʻa iva, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Nevada. Te tumu parau i tuatāpapahia e tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, te parau ïa nō te ture, ʻia ora ïa au te ture. I ʻō nei, ʻua hōroʻa te Atua ia ʻĪteraʻera, mai tā tātou i ʻite iho nei i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, te parau ïa nō nā ture 10. E ʻere ana terā ture tā te Atua i hōroʻa ia ʻĪteraʻera, ʻua hōroʻa atoʻa rā te Atua i te tahi atu mau ture nō te faʻanaho ïa i tōna parau, tōna oraraʻa, e i roto atoʻa i te parau nō te faʻaʻiteraʻa i te mau ʻohipa atoʻa o tei au ïa ʻia orahia mai e teie nūnaʻa taʻata. ʻIa taiʻo anaʻe tātou mai te ʻīrava, mai te pene 21, tae atu i te pene 23 o te puta Exodo. Nō te aha? Nō te mea, ʻua hōroʻa te Atua i te mau ture nō te faʻanaho i te oraraʻa tātaʻitahi, te oraraʻa i te mau mahana atoʻa, i roto i teie nūnaʻa o ʻĪteraʻera. Teie nei, tē vai ra te tahi mau ture i roto i teie mau pene parau, nō te pāruru ïa i te mau feiā riʻiriʻi. E ʻua paraparau atoʻahia rā te parau ïa nō te haʻapāpū i te tahi mau parau tiʻa, e tae noa atu nō te faʻaʻite i teie nūnaʻa, tae noa atu i te mau nūnaʻa atoʻa e haʻati, i te huru mau o te Atua, te huru o te aroha o te Atua. Nō reira, te tumu parau ʻia ora te ture, e ʻere noa te aniraʻa a te Atua ʻia nehenehe e auraro i taua mau faʻatureraʻa. Hinaʻaro atoʻa rā te Atua e tuʻu atu i te tahi taʻiraʻa taʻa ʻē o te parau ïa o te aroha, o te parau o te faʻatanoraʻa, ʻaore rā parau tiʻaraʻa, e tae noa atu i terā ïa parau ē, maitaʻi tō te Atua, i roto i te mau ʻatiraʻa, tāne vahine, ʻaore rā taeaʻe tuahine, ʻaore rā taeaʻe metua, tamariʻi metua, e te vai atu ā. E nō reira, i teie nei ā mahana, tē vai noa ra te mau faʻatureraʻa o taua mau ture i roto i te oraraʻa o te taʻata. ʻIa hiʻo maitaʻi anaʻe tātou, i roto iho ā rā terā mau faʻanahoraʻa, tē ʻimi ra te taʻata i tō rātou maitaʻi, ʻaore rā, ʻia nehenehe te oraraʻa o te taʻata ʻia maitaʻi atu i roto i teie nei ao tā tātou e ora nei. ʻEiaha noa rā ʻia nehenehe noa te taʻata ʻia auraro te reira, ʻia ʻite atoʻa rā nō hea roa mai te mau faʻatureraʻa, nō hea roa mai terā ture. E aha te tumu, e aha te mau fā tā te Atua i hōroʻa ia Mōte i teie mau ture nō ʻĪteraʻera. Nō te haʻapiʻi ia tātou i teie mahana, nāhea tātou e here i te Atua, e nāhea atoʻa tātou e nehenehe e tāvini i tō tātou mau taʻata tupu. Terā ia te tahi mau haʻamanaʻoraʻa poto roa nō tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Manate nō te reira mau manaʻo, e tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ra, i roto i te haʻapiʻiraʻa i maʻiri aʻe nei, tā tātou e hiʻo mai, ʻoia hoʻi, te arataʻiraʻa a te Atua i tōna nūnaʻa nā roto i te hōroʻaraʻa i te tahi ture, e nehenehe rātou ʻia maitaʻi i roto i tō rātou oraraʻa, te mau mahana atoʻa, e tō rātou ʻatiraʻa e tō rātou Atua. Tē haere mai nei tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa nā tātou nō te hepetoma nei, tē nā ʻō ra te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi te hōʻē faufaʻa i faʻaauhia e te hōʻē faʻanahoraʻa. Terā te upoʻo parau nō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma tāʻatoʻa, e tā tātou ʻīrava tei roto ia i te Exodo, pene 24, ʻīrava 3, tāʻu e taiʻo atu nō tātou. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, ʻua pou ihora Mōte, e ʻua faʻaʻite i te mau taʻata i te mau parau atoʻa a Iehova ra, e i teie atoʻa nei mau ture. ʻUa parau tahi noa mai ra te taʻata atoʻa, nā ʻō mai ra, ʻo te mau parau atoʻa a Iehova i parau mai ra, e rave ia mātou. Terā tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma tāʻatoʻa. Nā ʻō ra nei rā vau e taiʻo i te tahi mau ʻōmuaraʻa parau nā tātou nō teie poʻipoʻi nei. I roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra, ʻo te Fatu tō rātou Atua poiete e tō rātou Faʻaora. Tei hinaʻaro e pārahi e tōna nūnaʻa, e ʻia pūhapa i roto pū ia rātou. ʻUa poiete ʻoia iā tātou nō te hōʻē ʻatiraʻa fātata roa e ʻoia. Eʻita e tiʻa ʻia patu i te hōʻē ʻatiraʻa pāpū, ʻia ʻore ʻoe e rave i te taime e te ito. Hōʻē ā ʻia huru e tō tātou ʻatiraʻa tiʻa e te Atua. E tupuraʻa te reira oraraʻa, e tupuraʻa hotu maitaʻi, ʻia rave iho ā rā te taime nōna. ʻOia hoʻi te auraʻa ra, ʻia tuatāpapahia tāna parau. ʻIa orahia i roto i te pure, e ʻia faʻaʻite i te tahi pae te pohe e te tiʻa faʻahouraʻa e te hoʻiraʻa mai o te Mesia. ʻA haʻamaitaʻi noa ai te Atua iā tātou, e riro tātou te hōʻē faʻataheraʻa pape haʻamaitaʻi nō te tahi pae. Terā riʻi te tahi manaʻo ʻōmuaraʻa tāʻu e hinaʻaro ra e tuʻutuʻu mai iā tātou, e hoa here mā, tātou e faʻaroʻo mai ra. Hou tātou haere mai ai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻua ʻite maitaʻi te tamariʻi ʻĪteraʻera i te parau nō tō rātou Atua, e te hinaʻaro rahi o tō rātou Atua, maoti rā ʻia parahi tumu roa i pihaʻi iho iā rātou nō te arataʻi iā rātou i roto i tō rātou oraraʻa. Nō reira, ʻia haere mai tātou i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, i te tuhaʻa mātāmua, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē te puta e te toto. Te puta e te toto. Nō reira, te uiraʻa mātāmua e te taeaʻe Sam, i roto i te puta Exodo, pene 24, ʻīrava 1 tae mai i te ʻīrava 8. E aha te tiʻaraʻa o te parau a te Atua, e te pīpīraʻa i te toto i roto i te faʻaauraʻa faufaʻa i rotopū i te Atua e tōna nūnaʻa. Terā tā tātou uiraʻa mātāmua ra. Exodo, pene 24, ʻīrava 1 tae mai i te ʻīrava 8, tā tātou ʻīrava. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻOia, māuruuru roa te taeaʻe Nevada. E ʻite mai ia tātou, te vāhi tāʻu e hinaʻaro e tāpeʻa mai i roto i teie tuhaʻa nei, maori rā i roto i terā ʻīrava toru, te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai i te tuatāpaparaʻa nō tātou i te hepetoma nei. E faʻahaʻamanaʻo atu vau, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua pou ihora Mōte, e ʻua faʻaʻite i te mau taʻata, i te mau parau atoʻa a Iehova ra. E teie atoʻa nei mau ture, e ʻua parau tahi noa mai ra te taʻata atoʻa, nā ʻō mai ra, ʻo te mau parau atoʻa a Iehova i parau mai ra, e rave ia mātou. Teie nei roto i te parau nō te puta, e ʻite ra tātou, i tō Mōte pouraʻa mai, e hui tōna mau taʻata. Tē nā ʻō ra, e ʻua faʻaʻite mai i te mau taʻata, i te mau parau atoʻa a Iehova ra. Teie nei mau parau atoʻa, mea rahi te parau. E muri mai, tē nā ʻō ra te ʻīrava, e teie atoʻa nei mau ture. I roto i terā atoʻa, teie mau ture, tāpaʻo ïa e ʻere hōʻē ana e ture. E mea ʻite maitaʻi atoʻa tātou, e te parau nō te ture a te Atua, tē vai nei te ture mōrare tā te Atua i hōroʻa mai, ʻoia hoʻi nā ture hōʻē ʻahuru ʻaore, mea pāpaʻihia te reira e te rima o te Atua i niʻa iho i te papa ʻōfaʻi. ʻĀreʻa i teie taime nei, tē parau ra Mōte, e teie atoʻa mau, i te mau parau atoʻa a Iehova ra, e teie atoʻa nei mau ture, tāpaʻo ïa, tē vai ra te tahi atoʻa atu ā mau ture i hōroʻahia mai. E i roto i te ʻīrava maha. Exodo, pene 24, e i roto i te ʻīrava maha, tē nā ʻō ra, ʻua pāpaʻi ihora Mōte i te mau parau atoʻa a Iehova ra, e ʻua tiʻa aʻera ʻoia i niʻa i te poʻipoʻi roa, e ʻua hāmani ihora i te hōʻē fata i te tumu o taua mouʻa ra. Tē ʻite ra tātou, teie taime nei ʻo Mōte teie e pāpaʻi ra i te mau ture, te mau ture tā te Atua i hōroʻa mai i roto iāna, nō te faʻaʻite i tōna mau taʻata. E mai tā te ʻorometua Mana i faʻahaʻamanaʻo mai iā tātou nō te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua rau te mau ture atoʻa i hōroʻahia mai. ʻIa pāpū maitaʻi tātou i teie mahana, tē vai ra te ture tā te Atua i pāpaʻi i tōna iho rima, i te papa ʻōfaʻi, e ture mōrare te reira i hōroʻahia mai nō te mau taʻata atoʻa. E muri aʻera i te reira, roto i te oraraʻa o te tamariʻi ʻĪteraʻera, terā mahana e terā mahana, terā uʻi e terā uʻi, tē vai atoʻa ra te mau faʻanahoraʻa, te mau arataʻiraʻa, te mau aʻoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, tē riro atoʻa ei ture nō rātou, nō te maitaʻi o tō rātou oraraʻa i te fenua nei. E te reira mau, roto paʻi ia i muri mai ā, e tātou taiʻo pauroa. E terā, te ʻīrava maha, nā reira, ʻua pāpaʻi ihora Mōte i te mau parau atoʻa a Iehova ra. ʻOia hoʻi, teie mau ture, teie mau parau atoʻa tā Iehova i hōroʻa mai i teie taime nei. E muri mai, hoʻi mai tātou roto i te ʻīrava pae. ʻĪrava pae. E ʻua tono aʻera ʻoia i te taʻata ʻāpī nō te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻo tē hopoi i te tūtia tāhuhia iā Iehova ra, e ʻua faʻatūtia hoʻi i te faʻatoro ei tūtia ʻamu. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei te parau nō te faʻatūtiaraʻa, e tā rātou atoʻa ia i rave i taua taime ra. E au ia faʻatūtiahia te ʻanimara. E nō te aha, i roto i te ʻīrava hitu, i roto i te ʻīrava hitu, tē nā ʻō ra, ʻua rave aʻera ʻoia i te puta faufaʻa ra. ʻUa taiʻo ihora, ʻia faʻaroʻo mai te mau taʻata, te mau taʻata ra. E ʻua nā ʻō mai ra rātou, te mau parau atoʻa a Iehova i parau mai ra, nā mātou ia e rave, e nā mātou e rave, e faʻaroʻo. Nō reira, tē ʻite ra tātou, e puta faʻahou teie, nā Mōte rā teie mau puta i pāpaʻi, e te reira atoʻa ia te mau ture, arataʻiraʻa i te oraraʻa a tamariʻi ʻĪteraʻera, nō terā mahana e terā mahana, terā uʻi e terā uʻi, e ʻo tā tātou atoʻa ia e ʻite, e tae roa mai i teie mahana nei, ʻo tē faʻaʻohipahia nei. Nō reira, e roto i te ʻīrava vaʻu, Exodo pene 24 e tae mai roto i te ʻīrava vaʻu, tē nā ʻō ra, ʻua rave aʻera Mōte i taua toto ra, e ʻua pīpī atu ra i niʻa iho i taua mau taʻata ra, nā ʻō atu ra, ʻa hiʻo mai na i te toto o te faufaʻa tā Iehova i faʻaau iho nei iā ʻoutou, nō te mau parau atoʻa, nō te mau parau atoʻa nei. Nō reira, ʻua hōroʻahia mai teie mau parau, tā Mōte i pāpaʻi ʻo tē riro atoʻa ei ture, e arataʻiraʻa iā rātou. ʻIa, tāʻu ra vāhi hinaʻaro e haʻapāpū nei tātou, tē vai ra te ture, tā te Atua i pāpaʻi i tōna iho ra rima, i te papa ʻōfaʻi, nā ture hōʻē ʻahuru ʻaore, e tē vai nei ia teie mau ture, e tā Mōte atoʻa, tā te Atua i hōroʻa iā Mōte, nō te haʻapiʻiraʻa i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e ʻo tā Mōte rā i pāpaʻi. Nō reira, e ʻite ra ia tātou, ʻia faʻahiti-ana-hia te mau parau roto i te faufaʻa ʻāpī, ē tē vai ra te mau ture ʻua faʻaʻorehia e te tātauro, ʻeiaha tātou e ʻānoʻi. Tē vai ra te mau ture, nā ture hōʻē ʻahuru ʻaore, mea pāpū maitaʻi te reira, nā te Atua i faʻanaho, e ʻaita ia nā te taʻata e tūmā. ʻĀreʻa rā te mau ture, maitaʻi rā nō te oraraʻa o ʻĪteraʻera i terā mahana e terā mahana, nā Mōte te reira i pāpaʻi mai, e tuʻu mai, nō ʻō mai i te Atua ra te faʻaueraʻa, ʻia nehenehe teie mau taʻata ʻĪteraʻera, ʻia peʻe i te maitaʻi nō tō rātou oraraʻa. E taeaʻe Nevada, te tahi manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai roto i teie tuhaʻa nei. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e Anselme, nō te reira mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra ia au hoʻi i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi ʻāpī nei, i roto i te puta Exodo pene 24, ʻīrava 1 e tae mai i te ʻīrava 8. E te ʻorometua Manate, i roto ā i terā manaʻo ā, i roto ā i te mau ʻīrava, i te pae hopeʻa o te mau ʻīrava, tē vai ra paʻi te tahi ʻohipa i ravehia e Mōte, Mōte rā te pīpīraʻa paʻi i te toto. E aha paʻi teie faʻanahoraʻa, nō te aha te reira faʻanahoraʻa i ravehia ai? Māuruuru maitaʻi. Roto i teie faʻaauraʻa a te Atua, ē? ʻAita te Atua i parau noa ia Mōte teie mau ture. ʻUa rave roa te Atua i te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi roa. Maoti rā, ʻua pāpaʻi ʻōna i taua mau ture, terā ia tā Anselme parauraʻa rave aʻe ra, terā ia ture mōrare. Ē? I muri mai, ʻua parau atoʻa te Atua ia Mōte, e Mōte iti ē, ʻa pāpaʻi atoʻa ʻoe i te tahi mau ture tāʻu e parau atu ia ʻoe. Nō te tautururaʻa hoʻi i te oraraʻa o te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā ra tau. E ʻua ʻite tātou i teie mahana, e nō te mea tē paraparau nei tātou nō teie nei faʻaauraʻa. E au te Atua ʻia haʻapāpū maitaʻi ia tātou i teie mahana. Te ture tāna i pāpaʻi. Te ture tā Mōte i pāpaʻi. Nō te faʻaʻite ia i te hinaʻaro o te Atua. E i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau ture tā te Atua i parau, i pāpaʻi. Tē ʻite nei tātou ai ē, mau parau teie, mai tā te ʻīrava 7 e parau nei, ā? Te puta faufaʻa ra, faufaʻa ra. Tē taʻa ra ia tātou, taua paʻi puta ra, e aha paʻi taua puta ra. ʻUa ʻite tātou ai ē, ʻua taiʻohia i teie mau ture i mua i te nūnaʻa, e ʻua anihia ia rātou ai ē, ʻo vai te hinaʻaro e auraro i te reira. E ʻua haʻapāpū mai rātou ai ē, e faʻaroʻo mātou i te reira. Mai tā tātou hoʻi i taiʻo iho nei, i roto i teie ʻīrava 7. Nō reira, taeaʻe Nevada, te parau a te Atua, te mau ture a te Atua, ʻua riro ia ei niuraʻa teie o te faufaʻa. ʻO taua faufaʻa ra. Terā ia parau ē, terā paʻi faʻaauraʻa tō te Atua e te nūnaʻa ʻĪteraʻera. ʻAore rā, terā ia faʻaauraʻa tō te Atua e tae noa atu ia Aperahama, ia Atamu mā, ē? E reira tātou e ʻite ē, tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa faʻahiahia roa i roto i tō tātou Atua i teie mahana. Te Atua, e ʻere noa hōʻē Atua, e parau paʻi tātou ai ē, e faʻanaho ʻōna i te parau nō te here, e faʻanaho mai ʻōna te parau nō te ʻohipa, nō te mau faʻanahoraʻa parau-tiʻa, ʻaita. E Atua rā teie, ʻo tei hiaʻai rahi tōna e ʻati i te taʻata. Tē ʻite ra tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nā hea paʻi hōʻē taʻata e nehenehe e here ai i te tahi taʻata. Mea nā roto ia terā ʻatiraʻa. Nō reira te Atua i haʻamau ai teie parau. Mai te mea rā ē, teie mau parau tā te Atua, e rata here teie nāna i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nō reira te Atua e hōroʻa ai i teie nei mau parau, i teie mau ture. E nō tātou atoʻa i teie mahana. Teie mahana tē haʻapāpū mai nei te parau a te Atua, tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou ā te parau a te Atua ia tātou ai ē, tōna ia here rahi, tōna ia maitaʻi rahi tō te Atua. E hinaʻaro atoʻa ʻōna e riro atoʻa mai, ʻia ʻano ʻōna e riro mai ei taʻata here nō tātou, hinaʻaro atoʻa ra ʻōna e arataʻi ia tātou, e arataʻi tōna nūnaʻa i roto i te parau nō taua faʻaauraʻa. ʻIa auraro tātou, ʻia haʻapāpū tātou i tō tātou parau. I muri mai, i roto hoʻi ia terā ʻīrava 8 tā ʻoe e faʻahiti iho nei, e taiʻo faʻahou nei au. ʻUa rave aʻera Mōte i taua toto ra, ʻua pīpī atu ra i niʻa iho i taua mau taʻata ra. Nā ʻō atu ra, ʻa hiʻo mai na i te toto o te faufaʻa tā Iehova i faʻaau iho nei ia ʻoutou, nō te mau parau atoʻa nei. E ʻere ānei teie mau parau e faʻatupu ra i te hinaʻaro o te Atua, ʻaore rā, e ʻere ānei teie mau parau i parauhia e Mōte ē, e te Atua ia Mōte, nō te faʻaʻite ia tātou ai ē, ʻo vai taua ʻanimara ra i taparahi i te tau o ʻĪteraʻera. E faʻahōhoʻa teie nō tātou, ʻo te tahi ia oraraʻa tā te Atua e hōroʻa nei. ʻAita te Atua i here noa ia tātou. ʻAita te Atua i pāpaʻi noa te tahi mau parau maitaʻi nō tātou. ʻUa tae roa ʻoia i te aha? I te hōroʻaraʻa i tōna ʻāʻau. I te taʻatoʻaraʻa o te mau mea atoʻa e vai nei i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, taeaʻe Nevada, te parau o taua toto ra, e taipe teie nō te ora i hōroʻahia. Mai te tahi, ʻo paʻi ia, teie mau parau, mai te tahi titiro hoʻi ia, i taua faʻaauraʻa. Nō te aha? Nāna e tāmā, nā te toto e tāmā, nā te toto e haʻapāpū maitaʻi, e haʻamoʻa te tahi faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe, ʻeiaha roa te nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻia rave māmā noa i te reira. E nō te mea atoʻa, ʻua hinaʻaro atoʻa ʻo Mōte, e nāhea parau na, ʻia ʻāmui mai te nūnaʻa o te Atua. Nō reira, e hōhoʻa teie, e hōhoʻa, parau tātou e parau tohu teie, e hōhoʻa tohu teie. Nō te mea, te toto o te ʻanimara, e haʻapiʻi ia tātou ai, ʻo te toto hoʻi o Ietu Metia, ʻo te ʻārenio mau ia o te Atua, e taua ʻārenio ra, e aha ra, e aha ia tāna ʻohipa i rave nei. Tē nā ʻō ra te parau a te Atua, i roto hoʻi ra te Mataio, pene 26, e te ʻīrava 28, maoti rā, nāna i haʻapāpū te tahi ia faʻaauraʻa ʻāpī. Faʻaauraʻa ʻāpī. Nō reira, taeaʻe Nevada, ʻia ʻāmui ana terā e piti faʻanahoraʻa, tē faʻaʻite nei ʻoia ē, terā ia, taua paʻi faʻaauraʻa, taua faʻaauraʻa, ʻua niuhia ʻōna i roto i te maitaʻi o te Atua, ʻo tei faʻaʻitehia i roto i te parau a te Atua, e tae noa atu i niʻa iho ia i te pūpūraʻa tūtia a tō tātou Fatu ia Ietu Metia. Nāna ʻoia e hōroʻa te tahi manaʻo, te tahi haʻamāramaramaraʻa i roto ia terā tāhōʻēraʻa a te Atua, ʻaore rā terā ʻāmuiraʻa i te Atua, e tae noa atu i te taʻata, te taʻata nei. Nō reira, terā ia te tahi mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoe e ʻite nei, i roto i teie ʻīrava vaʻu, te parau ē nō taua toto ra, nā te toto o te Atua e haʻamaitaʻi atu, e haʻapāpū atu ā ia tātou i teie mahana, nō te aha te Atua i faʻaau ai i taua mau faʻaauraʻa. Ia, māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Manate, i roto i te mau pāhonoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra, ʻoia mau ā, e faufaʻa rahi i te parau nō te toto. I roto i teie faʻaauraʻa i ravehia e te Atua e tōna nūnaʻa, ʻo te mea, mai tā ʻoe parau hora, e taipe te reira nō terā ʻārenio mau e haere mai, ʻoia hoʻi te Metia ia, e tōna toto te maniʻi e tāmā i tā tātou mau hara. E mea faufaʻa te reira nō rātou ia ʻite te faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho nei nō rātou, e nō te mau nūnaʻa atoʻa i muri mai ia rātou, ʻoia hoʻi e tae roa mai ia tātou i teie mahana. E, nō reira, te uiraʻa e muri mai, e te taeaʻe Sam, manaʻo nei vau e teie topa tā tātou uiraʻa hopeʻa. Te parau nei te tamariʻi ʻĪteraʻera, e auraro rātou i te Atua. Teie tō rātou reo. Tā te Atua, tā te Fatu atoʻa i parau, e rave mātou i te reira, e auraro mātou iāna. E nehenehe ānei te taʻata e peʻe i te mau faʻaueraʻa a te Atua, mai te peu ʻaita e tauturu nō ʻō mai i te Atua ra? Terā te uiraʻa, Sam, i roto i te manaʻo tā te tamariʻi ʻĪteraʻera e parau nei ē, e te mau parau atoʻa tā te Atua e parau mai, e faʻaroʻo rātou, e auraro rātou i te reira parau. ʻOia mau, ʻoia mau taeaʻe Nevada, e te taime te Atua i hōroʻa mai i te parau mai roto mai iā Mōte, i roto i te nūnaʻa, ʻua tiʻaturi rātou, ʻua hinaʻaro rātou, ʻua tae paha tō rātou manaʻo, e fāriʻi rātou, e auraro rātou i teie mau parau nei. E ʻareʻa rā, i roto tā tātou e ʻite nei, tō te paruparu o te taʻata. Te reira taime, i ʻeiʻe noa rātou, ʻua ineine rātou nō te fāriʻiraʻa. ʻAreʻa rā, i roto i teie maʻiri, terā mahana e terā mahana, e ʻite ra tātou ʻua paruparu te taʻata i te haʻapaʻoraʻa i teie mau parau nei, i teie mau ture tā te Atua i hōroʻa mai, ei maitaʻi nō rātou. E ʻareʻa rā, e faʻaea noa nei iā tātou i te vāhi paruparu, e faʻaea noa iā tātou atoʻa te taʻata nei i teie uʻi nei, i roto atoʻa i te reira faʻanahoraʻa, nō te mea ʻua hōroʻa mai te Atua te faʻanahoraʻa, te faʻaoraraʻa iā tātou i te taʻata nei, nā roto ia iā Ietu Metia. E nō reira, tōʻu manaʻo, tāʻu e tāpeʻa mai ra, i roto i tō tātou manaʻo taʻata nei, tae roa mai i teie mahana nei, ʻia ʻite tātou te maitaʻi o te Atua, e te mau arataʻiraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi tā te Atua i vaiiho mai i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, e ineine hoʻi tātou nō te fāriʻiraʻa i te reira. ʻAreʻa rā, i roto i tō tātou nātura taʻata, paruparu te tahi taime. ʻAita rā te Atua e faʻaruʻe atoʻa iā tātou. Nō te mea ʻua fafauhia mai nō tātou i teie mahana nei ʻo Ietu Metia. I roto anaʻe iā Ietu Metia, e noaʻa iā tātou te itoito, te pūai, e te faʻaoromaʻiraʻa nō te haʻapaʻo i te parau a te Atua. E nō reira, ʻaita tātou e haʻapaʻo nei i te parau nā te Atua, nā roto i tō tātou iho pūai, nā roto i tō tātou ʻaravihi, e tā tātou mau rāveʻa taʻata nei. E au ra iā tātou ʻia noaʻa te ʻāʻau, te ʻāʻau haʻehaʻa, te ʻāʻau mēhara, te ʻiteraʻa e mea faufaʻa ʻore vau, e ʻore vau e manuia i roto i tōʻu iho pūai, e tāʻu mau rāveʻa. E tā te Atua rā i fafau mai iā tātou, maori rā ʻo Ietu Metia. E nō reira, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i roto i teie mau ʻīrava paʻi tā tātou i ʻite ra, tē vai ra te parau nō te puta, e teie mau ture. E te tahi ʻohipa atoʻa tā, mai tā te ʻorometua Manate e faʻahiti ra, ʻua ravehia te tahi tūtia, hōʻē tāfa, faʻatūtiahia, e te toto o taua tāfa ra, ʻua patuhia te fata, ʻua neʻineʻihia te tahi tuhaʻa o te toto i te fata, e te piti o te manaʻo, e te ʻohipa i faʻaʻohipahia, terā i roto i te ʻīrava vaʻu, tā te ʻorometua e faʻahiti atoʻa ra, ʻUa rave aʻera Mōte i taua toto ra, ʻua pīpī atu ra i niʻa iho i taua mau taʻata ra, nā ʻō atu ra, ʻa hiʻo mai na i te toto o te faufaʻa tā Iehova i faʻaau iho nei iā ʻoutou nō te mau parau atoʻa nei. Nō reira, i niʻa i terā ra taime, i ana tau faufaʻa tahito, te toto ïa o te ʻanimara, tei pīpīhia i niʻa iho i te mau taʻata, i pārahi iho iā Mōte i taua taime ra. Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te Hepera, pene 9, e te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra, e ʻaita reʻa hoʻi e mea toe i te tāmāhia i te toto i tā te ture ra. E ʻaore e toto i faʻataehia ra, ʻaita roa e faʻaʻoreraʻa hara. Nō te faufaʻa tahito, toto ʻanimara tei faʻaʻohipahia i taua taime ra nō rātou, te taime e hōroʻahia mai ai teie puta, teie mau ture i roto iā ʻĪteraʻera, e toto ʻanimara. ʻAreʻa rā nō tātou i teie mahana nei, roto i teie uʻi tā tātou e ora nei. ʻAita te Atua i faʻaruʻe i haʻamoʻe ia tātou. Nō reira, roto i te Ioane i te pene 3 ʻīrava 16, ʻīrava mātau maitaʻihia, i aroha mai te Atua i tō te ao atoʻa nei, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa ra te ora mure ʻore. Nā hea? Nō te mea ʻo Ietu iho te fāriʻi, ʻia faʻatātaurohia ʻoia, ʻua rave e tōna toto i maniʻi i niʻa i te tātauro, tā tātou ïa e ʻia fāriʻi, ʻia pīpīhia i te toto, e nō te mea ʻua tahe te toto o Ietu nō tātou nei, tāpaʻo faʻaʻite te reira mau hoa here, e tātou pāʻatoʻa mau taeaʻe mau tuahine, te aroha o te Atua, ʻua niniʻihia mai te reira, niʻa iho ia tātou, nā roto i te toto o Ietu. E mai tā te Hepera e parau ra, e ʻaore e toto i faʻataehia ra, ʻaita roa e faʻaʻoreraʻa hara. ʻAreʻa rā i teie mahana nei, ʻua tahe te toto o Ietu Metia, i niʻa i te tātauro, e rāveʻa ïa, e tāraʻehara nō tātou. Nō reira, roto i tō tātou natura taʻata, mea paruparu tātou i te haʻapaʻo i te mau ture nei. ʻAreʻa rā, ʻia tuʻu tō tātou ʻāʻau, haʻehaʻa, ʻia faʻahaʻehaʻa ia tātou, ʻia fāriʻi i te mau tauturu nō ʻō mai i te Atua ra, e nehenehe tātou e manuia. E ʻere mai nā roto i tō tātou pūai, tō tātou ʻaravihi, nō reira e parauhia ai, ʻo ʻĪteraʻera i te tahito ra, ʻua paruparu, ʻua paruparu rātou, ʻaita i maraʻa ia rātou i te haʻapaʻo o te ture. E nō te mea ʻaita i maraʻa ia rātou ra, tātou teie mahana e haʻaparuparu atoʻa ïa, ʻua hōroʻa mai rā te Atua, te itoito nō tātou, nā roto i te fafauraʻa mai o Ietu Metia, e tāraʻehara nō tātou, e ʻo Ietu iho te fafau mai ia tātou i tōna haereraʻa mai tāna mau pipi, e tonohia mai te Vārua Maitaʻi, te Vārua Faʻaʻo, e arataʻiraʻa, e haʻapiʻiraʻa, e tauturu ia tātou, i roto i tō tātou haereʻa, faʻaroʻo i teie mahana nei. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, e tuʻu anaʻe tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, e faʻahaʻehaʻa ra tō tātou ʻāʻau, mā te ʻiteraʻa e mea faufaʻa ʻore tātou, nā roto anaʻe tō tātou pūai, e turuʻi ra tātou i niʻa iho ia Ietu, tō tātou Faʻaora hōʻē roa, mai teie nei e a muri noa atu. Te tahi manaʻo, te ʻorometua, e te taeaʻe Nevada, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam i teie mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra. ʻUa tae tātou i te taime e faʻaoti ai tātou i te tuhaʻa nō teie poʻipoʻi nei. Māuruuru maitaʻi rā i ʻō i ʻāpeʻe tāmau mai nei i te faʻanahoraʻa, tā tātou te ʻite ra ia tātou te parau nō te puta, te ture mea faufaʻa te reira, e te parau nō te toto mea faufaʻa rahi roa atu ia, ʻite tātou te faʻaauraʻa, tā tātou e faʻahiti mai ra. Te parau ïa nō te toto o te Metia tei maniʻi i niʻa iho i te tātauro, nō tā tātou mau hara. ʻIa nehenehe tā tātou mau hara i tāmāhia. ʻAita atu e rāveʻa atoʻa nō tātou, maoti rā, tō tātou ia Fatu Ietu, nāna e tauturu mai mā, ia tātou pāʻatoʻa i te haʻapaʻoraʻa i tāna mau parau, i hōroʻa mai ia tātou nei. ʻUa here tātou i te Atua ra, e haʻapaʻo ia tātou i tāna parau. Nō reira, māuruuru maitaʻi e hoa here mā i te ʻāpeʻeraʻa mai i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻia maitaʻi roa tātou i te toeʻa o teie mahana, e nō te ʻōpani roa atu i te faʻanahoraʻa tā tātou, e ani na vau i tō tātou ʻorometua Manate, ʻia ʻāmui mai ia tātou i roto i tō tātou pureraʻa. Hopeʻa, māuruuru maitaʻi. E Atua tō mātou Fatu, māuruuru maitaʻi nō teie mau manaʻo maitataʻi i roto hoʻi rā te parau nō te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe nei parau, ʻo tei riro i teie mahana ei haʻapiʻiraʻa nō mātou tātaʻitahi. I roto iho ā rā te parau nō taua faʻaauraʻa, i roto i te parau o te Pīpīria, e tae noa atu i teie toto o tei maniʻihia, o tei pīpī atu i niʻa iho i taua nūnaʻa ra i terā ra tau. Nō reira, e te Atua, ʻia parahi mai ā te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Tauturu ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa tātaʻitahi, e ʻia taʻahi mātou i niʻa iho i tō ʻoe mau ʻēʻa, te ʻēʻa pāpū mau o Ietu Metia. Tā mātou ia pure i roto i tō ʻoe iʻoa hanahana. ʻĀmene.